မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းသဵဝ်ႇၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင် ၶဝ်ႈသူႇၸွင်ႈၶႃႈ ၸၢႆးထုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေပႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်း လွင်ႈပႅၵ်ႇႁူပႅၵ်ႇတႃ ပႅၵ်ႇပႅၵ်ႇပိူင်ႈပိူင်ႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၵေႃႈ လႆႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈပႅၵ်ႇႁူပႅၵ်ႇတႃ ပႅၵ်ႇပႅၵ်ႇပိူင်ႈပိူင်ႈ ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ပေႃးၽွမ်ႉမႃးၵေႃႈ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈလူး။ ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၢႆၼိုင်ႈၼႆႉ ဝၢဝ်း ၵႂႃႇထူပ်းႁၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းပိုၼ်ႉၵၢင်ယူႇ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵၢင်သီၶၢဝ်။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၽယႃးမၼ်းၽွင်ႈ ထူပ်းႁၼ်ၼႂ်းပႃႇ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၸဝ်ႈပႃႇၸဝ်ႈၶဝ် ထူပ်းႁၼ်တႆးၼူဝ်ႇသဝ်ႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းဝႆႉၵၼ်ၼေႃႈ ၼၼ်ႉတႄႉၼေႃႈ တႆးၼူဝ်ႇသဝ်ႇ။ ဢၼ်တပ်ႉထီႉ မၢႆသီႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ႁၼ်ၶိူင်ႈႁႄႉၽေး တၢင်းၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ လူတ်ႉထၢင်ႇလူင်။ ဝူဝ်း မီးၽယႃးမၼ်းၽွင်ႈ ႁဝ်းလႆႈမႃးယၢမ်ႈႁၼ် မိူဝ်ႈႁဝ်းမီးယွမ်း ၵွၵ်းႁူဝ်လူင် တႆးၼူဝ်ႇသဝ်ႇ။ ဢူဝ်း ဝူၼ်ႉမႃးလၢႆပီယူႇၶႃႈယူႇၼႆႉ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းဝႆႉၵူၺ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢူဝ်း ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၵႂႃႇႁဵတ်း ပႄႇၸႂ်။ ဢူဝ်းႁူဝ်း မေႃႁဵတ်း ဢဝ် မၼ်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈႁဵတ်းၵႄႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆတႄႉ တေၸႃႉၵႂႃႇႁၼ်ၼႆႉ တူၵ်းၸႂ်ၵႂႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးၵႂႃႇၵေႃႉလဵဝ်တႄႉၼေႃႈ ပဵၼ်ၼႂ်းပႃႇၶႃႈလူးၼႃႇ။ မေႃႁဵတ်းတီႈ မၢႆၸဵတ်း ၼွင်ႉမႃတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁၼ်ႁဵပ်ႇလူင်။ ဢူဝ်း ႁဵပ်ႇလူင်ၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼႃႇ၊ မိူၼ်ၼင်ႇၵွၼ်ႈႁိၼ်ၼေႃႈ ဝႃႈၼေႃႈ၊ ၸွင်ႇလႆႈၵိၼ်လႆႈၼေႃႈ။ ဢဝ် ၵႂႃႇႁၼ်သိူဝ်ႈႁွႆႈဝႆႉၼႂ်းပႃႇ တူၵ်းၸႂ်ယဝ်ႉ။ သမ်ႉပေႃးၵႂႃႇတူၺ်းၼႂ်းထူင်မၼ်းထႅင်ႈ သမ်ႉမီးႁၢင်ႈၼူၵ်ႉထႅင်ႈသေ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းမီးႁၢင်ႈၼူၵ်ႉယဝ်ႉ ပိူၼ်ႈၸင်ႇမႃးပႅတ်ႈ။ မၢႆၵဝ်ႈ ဢူဝ်း ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈႁဵတ်း မေႃပီႈၸႂ် ဢူဝ်းႁူဝ်း ၶႅၵ်ႇႁဵတ်းႁၢင်ႈမႃပႃႇ ဢေႃႈ ၽၵ်းတူဢွၼ်ႇ ၺႃးၵူၼ်းပွၵ်ႈ ဢၼ်ဝၢင်းၶႃႈယူႇၼႆႉ ၵူၼ်းပႃႇ ၸင်ႇပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႂ်းၸိူင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၶုၼ်ၽီၼၢင်းမႆႉၶဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉလူဝ်ႇၽႆးၼႆ ၶဝ်ဝႃႈၼႆ။ ဢူဝ်း ၼႆႉတႄႉ ပိူၼ်ႈမႃးပႅတ်ႈဝႆႉၶႃႈယူႇၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶိူင်ႈမိၼ်တူၵ်းယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းမီးၸိူင်ႉၼႆလူင်းမႃးတေႃႇ။ မၢႆ 12 ၼႆႉ ပဵၼ်ႁေႃလူင် ၵႂႃႇႁၼ်ၼႂ်းပႃႇ ၶဝ်ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပႅတ်ႈဝႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ၵူၼ်းၶႃႈယူႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႇၸမ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ၼႆၶဝ်ဝႃႈၼႆၼေႃႈ၊ မၢၼ်ႇၸမ်ႈသီ ဢၼ်ဝႃႈၵၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႆႉယၵ်ႉတူၺ်းၼႃႈတႄႉ တေဢမ်ႇႁၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈယူႇ မီးသီၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ဢေႃႈ မၢႆ 14 ၼႆႉ ပဵၼ်ယူႇႁူင်းယႃႁၢမ်း။ ဢေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းဢဝ်ၼေႃႈ၊ တူၺ်းတၢင်းၼွၵ်ႈၵေႃႈ လီၵူဝ်ၼႃႇ ဝႃႈပေႃးမီး သမ်ႉမီးၼႂ်းပႃႇထႅင်ႈၼႆ။ ၼႆႉမၼ်းႁဵတ်းႁိုဝ်ၶီႇၶိုၼ်ႈၶႃႈၶႃႈလႃႇၼႆႉ။ ဢေႃႈ ပိူၼ်ႈႁိဝ်ႈၶိုၼ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ၵူၺ်းၶႃႈတေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ပေႃးၶီႇမၼ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆတႄႉ ပေႃးၶႂ်ႈၸၢင်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၵႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ႁူႉ။ ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၼႂ်းထိူၼ်ႇတႄႉ ပၢႆႈဝႆးဝႆး မီးႁၢင်ႈၵွၵ်းႁူဝ် မီးႁၢင်ႈတူဝ် မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈပိူၼ်ႈၽင်။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ၵႆႉၶႅင်ႇၵႂႃႇၶႃႈဝႃႈလႆႈၼေႃႈ။ ၵူႈၶႅၵ်ႇႁၢင်ႈမေႃႇႁၢင်ႈမႆ ၵူၺ်းၵႃႈသမ်ႉမေႃ ပေႃးဢမ်ႇမီးၽီမိုဝ်းၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၺႃးၸိူင်ႉၼႆ ၼႂ်းပႃႇလႆႈပၢႆႈဝႆးဝႆး ဢဝ်ၶႃႈ ဝႃႈတႄႉ တူၺ်းမၼ်းမိူၼ်ႁၢင်ႈၵူၼ်းလီလီၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ဢီႈသင်ၵူၺ်းၶႃႈယူႇ။ ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈႁွႆႈဝႆႉယူႇၼႂ်းပႃႇ သမ်ႉပဵၼ်ႁၢင်ႈႁိူၼ်း ယူႇမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ဝႃႈလႃႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁိူၼ်းတီႈၼႆႈလူး။ ႁၼ်တူၼ်ႈၶရိတ်ႉသမတ်ႉ လူဝ်ႇ ၼႂ်းပႃႇၶဝ်ဢၼ်ၼႆႉ ၽႂ်သမ်ႉမႃးႁဵတ်းဝႆႉၶႃႈလႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဝႃႈလႃႈၵေႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းဢဝ်ၵူၺ်းဢႃႈလူး။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းပဵၼ် ၶႃႈဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈလၢတ်ႈဢဝ်လူမ်ၸိူင်ႉၼႆလႄႈၼေႃႈ။ ဢူႈႁူႈ ပၢႆႈဝႆးဝႆးဢိူဝ်ႈ။ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ၶႅမ်ႉ မၼ်းပဵၼ်လူတ်ႉတူႈဝႆႉၵၼ်ၼေႃႈ။ ၼႆႉၼႆႉ တေမီးႁွင်ႈၶူဝ်း တေဝႃႈမၼ်းႁၢမ်းဢဝ်ၵၼ်ၼေႃႈ။ ဢူၺ်း မီးသမ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းပႃႇၼႆႉ မၼ်းၼႃႈၵူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႅၼ်းၼႃႈၵူဝ် ဢူၺ်း မွင်ႈ ဢူၺ်း တူၺ်း တူၺ်းမၼ်းၵိၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇၶႃႈလူးၼေႃႈ။ တူၺ်းလူး ၵူၼ်ႈမၼ်းသမ်ႉၶိတ်း သူပ်းမၼ်းသမ်ႉၵိၼ်။ ၽႂ်ဢဝ်တူႈသင်မႃးပႅတ်ႈၼႆ သမ်ႉမီးသင်ၼႂ်းမၼ်း ၽႂ်သမ်ႉႁတ်းၵႂႃႇပိုတ်ႇ။ မၼ်းယင်းဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၵႂႃႇၺႃး ၸွင်ႇတေႁတ်းၵႂႃႇပိုတ်ႇၶႃႈၼႆ။ ၶႃႈတေဢမ်ႇႁတ်း။ ဢူဝ်း ၼႆႉၶႅၼ်းၼႃႈၵူဝ် လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ၼႆႉမၼ်းတေပဵၼ် ထမ်ႈဢီႈသင်ၶႃႈၼႆႉ။ ဝႃႈလႃႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတီႈပၢႆႈၽေး ဢၼ်ဝႃႈၶႃႈတူၺ်း မၼ်းပဵၼ်ဢီႈသင်ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ႁိၼ် မၢၵ်ႇႁိၼ် လေႃးလဵၵ်း ၼႆၶဝ်ဝႃႈၼႆၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼႆဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပွင်ႇၾႆး ပဵဝ်ႇတီႈပဵဝ်ႇၾႆး မႃးၼမ်ႁိမႃးၶႃႈလႃႇၼႆႉ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၼႆႉပဵၼ် ဢူဝ်း ၶႅပ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼမ်မႃးၼမ်မႃးၼေႃႈ။ ၶိူင်ႈမိၼ် ႁူဝ်ၶိူင်ႈမိၼ် မီးႁူဝ်ဝႆႉၶႃႈ။ ဢူဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၶိူင်ႈမိၼ်တူၵ်းဝႆႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၶိူင်ႈမိၼ်မၼ်းၵွႆယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်ပႅတ်ႈၼႂ်းပႃႇႁႂ်ႈၶႃႈတူဝ်။ ဝႃႈ ၼႃႈဝူၼ်ႉမိူၼ်ၵၼ်။ ၶမ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မီးမွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးတႃႇ 30 ဢၼ် 30 မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၽႂ်ၵျိူၵ်ႈၶလိပ်ႉၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႂ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶလိပ်ႉမႂ်ႇတၢင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပိပ်ႉ။